Ball one yard. At the back of the goal. Iksa, five, wala, wala. Nang ke nga fahk lah, luhman na. Kelly. Kelly Jonathan. Kuh ke nga na wai wai ah. Off se pa na tulu me. Score 1-0, Five-O. 1-0, Five-O. Batter. Why is it not going? Batter, Kelly Jonathan. Team Five-O versus Odyssey, Finland, Devanzak. Ac sruan ke live uh. Kuht ac compare. Fin tuh kain se ma slow kuht ah, tuhlihk kuht, off, yof. Kuht srackna oasr, Ron, batter Kelly. Pitcher luhn Five-O, srackna with me. Pitcher Mason Zibon. Pitcher Kalakun Falatla. Pitcher London. Full count, South Final. Batter Kelly. Batter, srackna Kelly, Ken Jonathan. Sritalo elin mashlon. Odyssey. Eh, Five-O. Kelly el sruhnguhl na red pitcher, tettapalah red pitcher, som ne tokya. Odysseus, yen ange. Aro. Harry, L A in Ucha. Harry. Kelly el safe oasr ke second. Kelly el safe oasr ke second. Ao ingena oasr ke ao. Kuht akihlen fahfahlac in lasr ni. Ai, Kensi. Au, ya Kensi pa Kelly. Ma nuhtin nese kaluklake ngo. Kuht sruhnga oasr yohrohl Ichibang. Kelly el sruhngilyac nuh ke third. Patana som Kelly el. Score ingena. Odysseus el 0, Five-O el 1. Odysseus 0, Five-O 1. Lwen na pacna pa sruwasra. Batter, Mikey, la team Odysseus. Odysseus, batter, Mikey, Charlie. Ma Melem Payak, Devonta. Srackna batter, Mikey. El sruhnguhl, som na tokya, som na tokya. Zero el tuhkuh sruok. Final Kechi. Mikey el safe. Mikey el oasr ke second. Second. Kensi la safe, oasr ke third, ingena inge. Kensi lasr ke third, Mikey lasr ke second. Kuht liye lah se batter, next batter. Sen. Batter ingena la team Odysseus, Ardi. Ardi. Pitcher, Bonsi, Bonsi, el orwaclah, toss up. Out at first. Out. El moi. Batter Bond. Third baseman. Push, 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 Isella batter, el out ke first. El, esam, free live, fin mukwikwi, tui, ten four, tuhlihk kuht ke ip sacn, luhman afyaf srihsrihk. Oh. Batter ingena luhn team Odysseus, Witchen Net. Witchen Net. Points in batter. Patukangai. Batter, Witchen Net. One strike. Odysseus versus Witchen Net, not batter. Five-O. Mikey, second. El lasr ke second ingena. Master. Kensi lasr ke third ngai. Witchen. Esingil, Witchen, Pastor Esingil, Leon. Yan Charlie, Leon. South Lao. Uninge. Ayod, Asalin, Asalaut. Upon score out, ke boxing. Tebiyanga. Charlie el mutulla na South Lao. Kuht akihlen muh lasrani pacl uh. Ohinge na oasr kawan ke minit 33. Kom fin akihlen puhsrek tuh luhman loh, kalmac pa. Score ingena. Kuht 2, Odysseus, ac 1, Five-O. Asek liki score. Odysseus el Two, well, aula koman. Five O, one. Boxing, ayo kom, ayo kom. Upon boxing. Ooh. Odysseus luo ac Five O, one. Angan re ya, ah? Sang onan kom tuyak kuh rokom ya. Sa ngam ta elang ranga koflah. Score. Team Devon sak sokong yun two, Five O, one. Luhn team Five O. Sringsring ingena Sala. Batter se ingena nge pa Sala. Inen. Srakna pitcher Sala Carson Fena. Mongkeya, pa luhn team Charlie. Odysseus. Akihlen mwet fahsr nuh ke yak yua. Srakna batter, Charlie, pa batter se inge, Esingil. Strike luo, ball luo pa sang lainul ingena nge. Ngaena na mongo na sanga si pa sasa. Team Odysseus. Kame sanga na kala na itu, eh. Batter, Sala. Wind up. Kalakun, Esingil, the Venazo. Pitcher Carson Mongkeya lainul batter. Srakna ball luo. Sala. Strikes luo pa sang lainul Charlie ingena nge. Asa. Full count. Full count sang lainul Charlie ingena. Lasrani, lasrani, elama sona on. Mongkeya, pitcher el suhpwacma fuhlwactlac. Charlie el som nine first, walk. Walk. Kuht akihlen yolyak pahn kof, ac kuht srack enenuh, ac ahksrohksrohk. Batter ingena. Norman Junior. Junior. Batter. Jun Noman. Batter se ingena. Batter luhn Five O. Jun Noman. Jun Noman Jonathan. Pitcher Carson Mongkeya. Pitcher el suhpwacma, Jun el sruhngalak, Jun el sruhngalak, pitcher el lakolae, South Carolina. Out, batter se ingena. Odysseus versus Jun Noman el out. El sruhngalak. Suhmelang. Odysseus uchak luo, Five O uchak. Runners in bucket first, ingena nge. Batter, JR Winton Freddy. Luhn team Five O. Batter, JR. Charlie Mason, nuh ke second inning. Kuht ingena oasr ke bottom three ke games inge, National Five O and Odysseus. Elah kain sel nga kata ma Odysseus, kuh memang J R Freddy. JR. Pitch, swing, miss. Strike se emet pa sang lainul JR. Pitcher Carson Mongkeya, lasi the right of lane, suhpwacma. Strike sang lainul JR. Strikes luo pa sang lainul JR ingena. Charlie el srakna oasr ke second. Runner se oasr ke second. Pitcher Mongkeya, wind up, suhpwacma. JR swing and Tenaso. Tenaso ne meta. Srakna oasr ke ballpark tolu ten, Team Five O and Team Odysseus pa kom liye ingena. Ingena kuht pa la srihng luhn niyacsr. Imse. JR luhk luhkyang nuh ke sringsring ingena inge. Srakna JR Freddy pa inge. Runners back pa ke second inge. Kuht ac live na finne kuht imse. Sile ball na la. Suhpwacma, ball. Strikes luo, ball luo pa sang lainul JR ingena. Pitcher Carson. Wind up. Suhpwacma. JR, srongala, srongala, som na lang, som na lang, lalu ke saukla. Kipesala saukla, isel na JR. Samna na pa sasuc se lal elos. Kuht ingena oasr ke outs luo ke ballpark tolu ten ingena. Batter up luhn Team Five O. Pat Dusty. Pat Dusty. Dusty pa batter se ingena inge. Pat Dusty. Charlie srackna oasr ke second. Pitcher sapama, ball se met. Ball sang line an. Ingena second, second, el tolang na first, out. Second. Unilye. Asalin, asalau. Ballpark tolu pa ingacn, sahflah ballpark tolu. Score ingena el wacngihn utyak krekla, srackna luo, score ingena, 1. Kuht ingena oasr ke 2, 1. Odysseus. Odysseus. Odysseus 2, Five O 1. Batter up. Batter up. Batter se ingena inge pa Alec Pataranet. Pa batter se inge. Pataranet. Pitcher Whitney, wind up, sapama. Sapama lang. Tuhsruhk foul ball. Foul ball. Strike ahkluo. Pitcher luhn Five O. Pitcher Master. Kuht srackna oasr yohrohl batter luhn Team Odysseus. Batter se ingena Alec Patara. Pitcher Whitney, wind up, sapama. El pone, pone, kaing, kaing. Out. That mo out. Liel Alec Moi. Moi, Moi pac. Srihpac se lal ah. Sulpacna JR Parela srihpac pihsrpihsr. Amen. Amen. Alec Foron Sigra pa batter. Alec Foron Sigra, batter. Woohoo! Batter, Alec Carson Sigra, strike sang lino. Batter, srackna Alec Foron, pa batter se inge, strikes luo, pa oasr ke count sang lino la, action luo. Wona, wona. Next batter. Oh, ma pangeni. Lionel. Batter, Harry Ellie, la Team Odysseus. Harry Ellie, kain Ellie se luhk. Whitney, pitcher. Pitcher, batter, Master. Harry Ellie, srongala. Srongala, srongala, som na tok, som na tok. Oh. Srongala, Mario at first. Well, Dio srongala, okay. Kolokon ma. First. Srap push push best shooting se lal Arabia nga. Sel rel nine mark first as second. Elena ne tolang as kala. Batter la inge na, Konono Jackson, la Team Odysseus. Strike se pa tuh sang line al inge na nge. Batter, Konono Ellington Jackson, Yoka. Runners back at first ngai, Pichal Kalagan. Kolekle. Ere. Runner ke first. Batter, Konono Jackson. Whitney, Pichal Kalagan. Ball. Strike se. Ball se pa sang line Konono. Inge na nge. Konono, batter. Kafa lohsr, fin lohsr tel pa. Whitney, wind up, back in, the single. Strike. Strikes luo, ball luo, ball oasr inge na ke wewe. Runner, Harry, ma srek na. Five O versus Odysseus. Team Five O and Team Odysseus, fin acn Tafunsak. Pakumiye nge, Konono srongala. Ac srongala, som na lang, na lang, na lang, pa Jerry. El yoyak na, yoyak na, te. Asalau. Al. Kuht ingena tuhfahlah ke batter na tuhsruhk. Finsrak middle-ila oasr inge tari, ac suhpwacma batter se. Ma sarsar ke live se inge pa Lam ngi tolak lens ke phone se in tiko, na pa orwaclah nga. Check-i ke fin na na muh. Awoken, inut awoken kamema. Ronnie Vinash, Mapanas. Connect ngan kowos. Awo, Mapanas, takan nike. Hal, Odysseus fin acn Tafunsak. Lain Five-O. Scoring ena, kolla ngan ni laman lohsr lah na. Katekka in sipem tangat tali. Al, two and one. Odysseus two, and Five-O one. Five-O one. Kongamena nikin fasin sen mat. Ii, tosh kol. Let pa sure. Kosasr motom, liye na sritacl se. Nga soenna etuh lah sacnga wi som ne lohm se sra. Wacngihn right luhk. Ka nga muhta ne tar sritacl nga ngaf kala. Batter ingena luhn Team Five-O, Momo. Momo pa batter se ingena. Okay, batter luhn Five-O, Momo. Momotaro, Momotaro sa. Momo sang alak, Sang alak som, som. Larry, you to go. Elan. South, ke tacna south lah. Fair ball. Momo. Momo la safe. Oasr in second game. Batter se ingena nge, Tio, Elwell Taulang, luhn Team Five-O. Patang lang. Pitcher, Carson, Kechi. Welcome, Alan, in-law, Alan, shangan Papa, Kechi, shangan. Tio. Tio, batter. Srek na ball se pa sang alan Tio. Tio. Single na ra pitch sa, out! Nilya na ke first. Moi, kalik single ta srakta ball se inge moi. Full back first base. Saddam Wele. Eh? One Team Five-O. Luck. Saddam Wele pa batter se ingena inge. Batter, Saddam Wele. Tio, and out the first. Momo, la salen Saddam ingena inge. Pitcher Carson el sapama. Ball. Pitcher Carson mongkeye. Batter. Pitcher Carson el sapama. Batter. Saddam. Saddam pa batter se ingena inge. Seulal Yasko. Saddam. Ball ahkkolukye sang lain uh. Momo lasr na oasr ke third ingena. Sifacna ahkkahlwemye sritacl uh inmahsrlon Team Five-O fin acn Honolulu ac Odysseus fin acn Tafunsak. Score el one and two. Odysseus two and one Five-O. Pitcher Bogwel sapama, palatla. Saddam el walk. Walk, walk, walk. Three walk. Bottom four. It touched low. Five-O. Odysseus. Odysseus versus Five-O. Ingena batter pa. Batter se ingena. Alder Nit. Talia ya with. Alder, Alder, luhn Five-O. Saddam like a first play. Nga masin sala, Momo, Saddam, Talia. Pan si Baron Ray, the Luke. Kena, whoa. Ndai ke tiac ya, ka. What, ngala ta pagare ya. Kal, kat palap kan ke sritacl ah. Sena, batter, Alder pa inge. Ball. Kal. Strikes luo. Foul, kom ta liye ya. Pasang lain Alder ingena inge. Kom ta ma nga plaki, kom ta. Pitcher Carson, mongkeye, wind up, sapama. Ball luo. Strikes luo. Ahkosr ten. Score, Odysseus luo, Five-O one. Ileta la yen saka. Nga plaki ko. Pitcher, wind up. Pitcher, sapama. Na om kek ta sako. Naso, naso. Momo, Saddam, batter pa Alder. Alder Nit fin acn Tafunsak. Momo el oasr ke third. Wind up, sapama. Alder el swing, tuh tiacna sruhngwaclah. Naso, naso. Ekuh, Justin, ma ngan ke. Al, Saddam Wele, Seulal Yasko oasr ke first, ac Momo Wele el oasr ke third base, ac sringsring pa Alder Nit in srungul te. Strike out. Strike out. Na oruh Momo el srackna oasr ke third. Ac Saddam el srackna oasr in se. Ac sringsring Zero. Zero. Oh, Zero. Iso. Iso. Forward lain, ball, sang lain an. Al. Pitcher Carson, mongkeye. Sapama ball se na tong nuh sin Iso. Swing, miss. Strike se, moi, ball, moi, luo, sang lain an. Zero, Elmore Iso. Pangan. Pangan re ya, kahsreng. Strike se, ball, ball, sang lain an. Titom tana liye. Zero, Ian Ange. Fihsrwacsr na pwacye kain star uh. Zero is Machine. Full count, sang Lionel Zero. Full count. Kolla nga tiac kuh in fahk, patu etengi. Pasal eran yohk liki pasal. Nga tiac kuh in lohng. Eh, sruhnguhlak, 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 tiac pasal. Salah kan na se pac sun ya. Makan pa nga sana ya. Oasr minit 30, yohk. Minit 30 lala, scoring ena, 2-1, Odysseus 2, Five-O 1, Shep Penna. Oasr ke first, Saddam, Lati, Five-O. Ingena full base, full base. Sringsring Salo. Sringsring Salo. Charlie pa Peter Singh. Full bases. Pesa el nanala. Full base. Full base. Ball se me tuhkuh nuh sel Charlie. Ball. Na manas, mena smet liye live, liye live Caribbean. Charlie. Pama Chargers ako. Ball too low. Two balls, no strike. Full bases. Batter. Eleke, pena plagi o yasko. Ball outside. Three balls, no strike. Three ball, no strike. Mongkaya sapama. Walk. Walk. Walk se pa rek na ingena. Five-O. Dodo. Ei, good job. Saddam lateral. Oasr ke third ingena. Zero. Lateral oasr ke second ingena. Ingena. 2 and 2. 2 and 2. Well, Coach Kenny Joe, el na team bel Lenson ol pitcher. Kale follow up na ke game uh, shut up. Matan loeng, matan. Bases loaded. Batter now is Chambalancer Patimo. Norman Junior. Chambalancer, Chambalancer. Norman Junior. Ball outside. One strike, one ball. Batter, Norman Junior. Full bases. Pitcher, Sun Norman. Esapama. Esapama. Whoa! Onono el saukla. Ukori na te ball se tuh pwacye liki foul. Sandal tuh laklik lo pahla. Tuliang ala. El ikori te patakle ball ah, pahla uchak tolu pa oasr iyange. Uchak tolu, Five-O, Sube orela. Tolu, Five-O, orela pianga. Kahto na pwacye se, el tari saukla tuh ke sripen sroksrok luhn pacl uh, ball se inge ma srihsrihk, ac sifacna se rikro. Al, kuht fahsr nuh met, Markanat Masen. Score ingena, 5-2. Limekohsr luo, Five-O. Nuh lohm 5 and 2, Five-O. Batter ingena, JRH. J RH, Shangalak, Shangalak. Witchen Rena, Net El, Mutulana, Nyalseli. Mutulana, Nyalseli. Kuht enenuh charger in tuhkuh sun kuht. Tuhlihk na mitur lasr pen nga nuhnkuh suhpwacma nga oasr luhng ke tekuh. Score, 5-2, 5-2. Score ingena 5-2, Five-O, 5-2, Five-O. Ma, 5 and 2, Five-O pa fahsr met uh. Kacl. Muhtwacn an, kihte Shabol. Tangkol ingena, kotuka use lineup luhn Shabol Atletico. Five-O, fin acn Honolulu, Hawaii. Team Green el ma, Team Odysseus el ma fin acn Teflon sack. Teflon sack. Muhtwacn, Women's Division, kuht tangkom nuh ke tang se met lom, kuht use lineup lom an. Ena ke kom Warriors, Ashley Line, Aaron Lafrance. Muhtwacn pa next game. Yak yung arane kuht ke wi yak yung. Game out. Batter ingena. Eh, Kelly. Em da langan Kelly ke. Odysseus. Odysseus, fin acn Teflon sack. Top 5. Eh, sonna, sonna mongo. Nga nem kof na. Strike se pa ingan. Uchak sang lainal batter Kelly. Pitcher Whitney, batter Kelly. Odysseus. Kat follow na ke shidala. Pitcher ma Daniel sapai ma ball se Kelly el swing ka miss. Strike, uchak sang lineup. Batter Kelly. Sutpe, sutpe. Pitcher Whitney. El sapai tuh pacl se sonna catch-i, el sa okla. Oi, el sa okla. Kasel batter. Carson. Justin, ma dak koluk ke live, se rakat ke tilokin ya pahng lolak. Sista koluk, batter se inge na pa Kensi. Batter Kensi pa batter se inge na. Batter. Whitney, Kensi. Pitcher, Charlie el yauka sapai. Out. Ma se. Kensi el srengilya na na ke second. Charlie el sruokya na palakana unilya Kensi ke first. Ingena ao lasr oasr ke ao 6 minute 50. Second goal of the season, batter na turn in lineup lom an ke pacl se inge. Oi. Batter ingena. Kuht ke team Reno in mushi tel muhtwacna. Second base. Second base. Katuhlah ke muhta live uh. Odysseus Pange. Mikey. Kalwolah lasr Sacramento, nga sngala na seri nomin more lasr. Batter Mikey. Mikey. Odysseus. Mikey. Charlie. Payuk, nok, yap, yet, Evan Zak, el pa batter luhn Odysseus. 07 lohng na ke team Shitel ke yeng ai. El aten seu kawek. Parela team ngera lang ngal Shitel nge. Kam na fin team in otaite na ngalang. Well, let. Oh, Odysseus sruhnguhl na ball se som nuh toka. Sonna paka, sonna sapaya me pala. Eh, Samara. Uchak se. Tuhsruhk ke srihpen playground se inge oruh. El follow two base. Ball tuhsruhk tuh playground se inge pa oruh. Running back. Well, finsrak in Sasunia charger uh, Mitori la message ma. El suk ki install sa soko oruh, so na mukwikwi fin acn Devon sa. Luhman oasr fohs ahkuhtweyac ke ma se, min pwacye ball na upac ball se. Ke tuh rino ah, ke tuh sringsring lal in se inge, atal. Fahk na muh home run se luhn Utwe. Na oruh kuht nihkihn pac kuht enenuh in sano. Na me, tahlai fahk. Backstop. Out, Ashman. We got two outs. La loning in na. Takyang pacl se lal an oraclah puhsracl in kahslah. Hai, kuht sifilpac fahluhk. Enenuh in puhsracl yasko. Batter ingena team Odysseus. Richard. Batter. Richard, batter se inge na nge. Runner, no, live, Whitson. Base nge. Nena net. Strike, uchak. Sang lainal batter. Nga tiac kuh in liye, akihlen na sa tuhlihk luo ke. Pesan. Ball too low. Two balls, one strike. Whitson el swing. Kena. Whitson el swing. Kena. Two strikes, two balls. Kena pitcher luhn Five-O. Pitcher manager, Anikin Ine. Base inge na nge. Sie ke second, sie ke third. Elukoris second, oho. El uchak, Mikey, el uchak, Whitson el steal som nuh ke second. Ball lah tole pa ingan. Kahto na pwacye sritacl se. Whitson el sringilacna in full way ah, pitcher el sruhk tuhmasr, ball lah. Tiacna sruhkwack. Elah el lahlak in sruok. Pahkotwen sa pwacye ma ball se. Eklac uchak se, Whitson el steal som nuh ke second. Nga. Score ingena, tie, kuht oasr ke 5-5. 5-5, 5-5. Batter. Alik Patara. Eh, sruhnguhl lah ball se pa na som nuh toka, som nuh toka, eh. Som nuh toka, tuhsruhktuh. Zero iso, el sa okula. Ingena kuhtasrihk ke pitcher. Atu. Wo. Wo. Ballerina. Wo. Siken Saddam. Ah, ya. Eh, Samara. Srackna kahto srihk ingena. Kaclok ke engan lom, wik sefanna pa lasr fin acn Leluh ke. Kahto srihk Leluh, kahto sringsring, kahto srihk. Asin kuhtuh. Srackna free live show. Time lasr ingena, 11, 11 minutes remaining. Kuh, epa lal sang four. Total resume scores out in 4-5. 4-5. Srackna Five-O. Nga nihkihn lah fuhkah tuh. Tafong na tal sang muh 5-5 pa inge score se inge na pwacye, pwacye inge na muh 4 and 5, Five-O. Okay, kuht ac fohlohkyang nuh ke sritacl uh. Srackna kain se, wacngihn right slot nuh ke ma ingacn, nga ahkkahlwemye muh kuh na. Batter, Dusty. Kuht ingena pa tuhtahlah nuh ke 10 percent. Pitcher Sapwema. Pitcher el Sapwema. Pitcher el Sapwema. Kal, ingena batter. Batter, Pat Dusty. Oasr minit 10 luhlahp lasr. Ball inge orek nuh ke tuhlihk pa, mwet kaclok luhn ma in fokul nuh ke in taltalelip. Pitcher Sapwema! Kahto topala, som, som, som. Foul ball. Foul ball, foul ball. Kahto Steve batter se ingacn. Ball sringsring se lal ah, foul. Kuhsren yaluhk luhk uh tuhkuh fahk muh, lwen sruhnguhl ah ac tuh lwelah tuh red in ball se inge. Level tuh na bat. E sruhnguhl ah. Whoa! Kom tell ye ma se Mike. Mikey el atuyak na okomlah ball se. Moi tuhkuh in football, lalang na atuyak na ngal sel. Chief Umpire, we got 9 minutes remaining. 9 minutes. Kahto na pa sritacl se lal Mikey. Batter ke Ian, lal team Five-O, Momo. Strike, sang lain Momo. Momo, Momo, Taro. Two strikes, sang lain Momo. Batter, strike, Momo. Luo, tuhkuh sin pitcher, Carson Montoya. Catcher, Ale Patara. Pitcher, Sapwema. Palatla. Ball I. Two strikes, one ball. Sang lain batter. Fongena, ingela, nana ke mwet. Batter, Akula, wind up. Sapwema, sringel. Ball, ball, man. Safe. Kal. Defolo. Kal. Kaluck luck nga al na upe. Kal. Ma oasr ke counts lal Momo ingena. Pitcher lasr sramsram se catcher inge. Catcher lasr saka. Sapwema. Sringel. Down. Strike out, Momotaro ta. Pitcher Carson. Bundale, bundale. Bundale, bundale. Kuht ingena oasr ke outs luo. Leon el fahk muh bundale, bundale. Batter ingena lal team Five-O, Tio, Oliver Towler. Sringsring. Towler se met tuhkuh, ucha, Tio. Strike, sang lain Tio. Pitcher Sapwema, low. One strike, one ball. Sang lain batter. Carson Montoya pitcher. El sruhnguhl na, Mikey el sruok ta ma sesr na upac ball se inge. Safe, oasr ke Safe, ingena oasr in first. Acna ke nga fahk ah, upset tultul epiyacng ah, oruh luhman ma sesr ah na. Ball, sritacl inge. Samat, samat tuhlihk sritacl inge. Fin kom tiac ke liye ah, kom tiac fahk, nga ne kol lah camera nuh sum. Batter ingena, Satan Wele. Satan Wele sringsring. Lal team Five-O, ball se met pahkome. Plan. Ball. Pitcher ke tuhkuh, Irai. One out of zone. Tapa. Safe. Tio. Tio el, oasr ke second ingena inge. El pihsraclah Tio el pihsraclah. El pihsraclah. El pihsraclah ne ke second. Srackna Satan Wele pa sringsring. Pitcher Carson el ahkolah, mwet ah srasrolak pa lakana. Spirit, spirit, kuht lohng na. Strike se pa oasr ke counts lal Satan ingena inge. Tio on second. Batter. Satan el, Whitson el. Saukak, renan kansi ke sahflah. Longye, au. Pihsrpihsrak ball se Satan el suhpweng. Nuh sahflah Whitson el fulful. Top six. Top six. Top six. Ingena inge. Top six score, ingena lohsr lah nga koflah ngetlah liye sano announcer Aaron Alukoa, sucu lal Yasko, elan fahk na fah nga ahkkahlwemye. Min pa engo, tuhsruhktuh nga ohkohk. On, mwet tuhtola. Mwet tuhtola, e, kuh sahflah pa game se inge. Kena ke nga tuh fahk ah, kuhna ma fal ngan riti comments lom, tiac nga kahluhk luhk kais sie fahk ma mlel fahk uh. Tuhkuh nga oraclah, tuhsruhktuh nga tuhkuh e lutu ah, ac soenna mongo ine ingena oruh kollac fah lutu. Kuht pa kuren pac on uh, ingena on, in kahluhk luhk, tuhsruhk kain in puhsra. Mweyen kuht puhlakihn, ac akihlen nguhn lalos. Pitcher, pitcher, fine pitcher. Carson Akola. Pitcher ma sel Akola, ngetang liyacl pitcher luhn Odysseus, sel puhlakihn, op! Swing and miss. Wek kolla wen, nga wel ma mensis lan, te mongo nga pa ke mongo wa ka mensis. Carson, safe, safe. Muhta na ma srihsrihk, ball se inge oruh tala su, otuh fwafe. Ball se inge tiac sruh, otuh fwafe na. Carson el oasr ke first, ac Petrin Alukoa oasr ke sixth person, ac ao lasr uh oasr ke ao 7 minit 5. Eli, batter se ingena. Batter ingena, Harry Eli, kain Eli se luhk inge. Batter luhn team Five-O, Whitney el sapama, the ball. Harry Eli. Tanga ma el Eli, tanga Eli. Alana compare sritacl rek inge. Kuloh ma se pa nga puhla ngalyak fin tuku. Ere sruhnguhl ma se na lang, pa Jeriel Sauk. Mutul le pacna Sauk. Unil ke Carson. El tiacna liye lah el Sauk lah. Oruh el pahtlac envelope nuh ke base uh, ac acnwucki na el. Batter ingena luhn team Odysseus, Konono Jackson. Nga pa mwet uh sharp, sharp. Se mai se. Batter, Irak Sam Rhino. Strike se, ball se. One strike, one ball. Batter, Konono Jackson. Pitcher, Whitney. Srackna Whitney pa pitcher se inge. Esrorek, Sombalang. Kechi, Jones. Kechi Esa Okla. Ao tolu. Kuloh ma luhlahp ke sritacl kahto kuht liye ingena. Kom, kal. Ma kahlwem ke game se pa sahflah. Kuloh na lasr, nga tuhkuh in score se inge. Tuh na ngan ma. Eh, srihke lah ekahsr score se ma. Na ma se lah ekahsr ngan. Tuh nga muh Five-O ito. Team Lumos ac Team Lavans. Ekahsr. 4-5, kalpacna 4-5, wacngihn na pwacye liki. Wacngihn eklac 4-5 nuh ke na tari. Na 4 se na 5 se ma nga fahk ke piacng ah. Off guard, Chekomus. Lami tari ma. Oi, ya, kal sahflah game se, arulacna sun wacngihn nwacsnwacs sritacng ah, tal kahlahklahk, tuhsruhk tari na pa na mne nga. Kusushpo, arulacna wona pwacye sritacng ah, wacngihn angon kahs, wacngihn nuhnkuh sritacl. Oruh mwet Merike an, oruh kontact fohkfohklah, oruh kontact na players inge, inse nwacsnwacs, sritacl ke nwacsnwacs, ne ke na sahflah. Ma ke sritacl ah, ma na ke sritacl ah, sahflah, na tal arulacna wo. Pa inge oruh ah. Tiac tal wo, o, kom tal muhta Merike fohkfohklah. I just came from your friend's house. Eh, na mem right away. Me and her were eating. Wacngihn kasta, Eli, sifacna. Nga se kata. Talip sendit ma nga us tuhkuh ne tuh pacna liye lah el som mongoi, Aaron Arlington. Nga se kata, na sifacna som mongoi. She brought me with her. Kuloh nuh sin mwet tuhkuh ke liye tuhlihk pika kihtin ya. Muhtwacn pa game next, na pa nga srackna nuhnkuh. Yac nga muhta, yac nga som. Kaifanganis. Ui, yawe. Kal patan, kuloh na pwacye kom, kuht ac srihke kuhtena lah ke tolu lom nge oye ma. Mtala, nga wi ke srihke 10 pa inge, tal fahk tuh sritacl uh som na nuh ke ao 10. Nga, Lamos Jessica Reed, wi kowos ke live ke lwen mihsenge. Ito se, ito piacng ah pa Five-O lain Odysseus, Five-O el 5, ac Odysseus fin acn Devonsa el 4. Arulacna fototo, otokto, ac kengki kain sritacl uh. Sritacl in mukul ne sahfuh na, tal wo na, tal tiacna fohs, tal tiacna angon kahs. Five-O ito piacng ah. Ingena game luhn muhtwacn uh ac orekma ke ao 10. Ao lasr uh ingena ao 7 minit 11. Na oruh Aaron, Lawrence Alokua, Sally Anere, elos ac inge mukwi liki inkuhl uh. Pwe kuloh ke star inge kuh se kuhtuh nga, ngan nuhn som charge ye, ma in dik ngan tari fohlohk. Wa. Kuh nga fuhkah lah wacngihn stosah. Stosah soko nga us tuhkuh fohlohkihnyuck, pwe nga fong nga eni. Elyah pa. Right. Mana se session. Kuht ingena elyah ke pahluh se lasr uh. Kuht akihlen muhtwacn yak uh, tuhkuh oasr in kacl uh. Eh, live uh srackna free. Live uh srackna free. Tuh muhtwacn pa sritacl uh, kom fin alsruhngacsr seltahl, kom kuh in srolah kuklac. Kuh kom kuh in tari som klak in som orekma. Kuh kom kuh pacna in tari topot, ac mutullac, kom tari muhtwaclihk, otoyac, sie ma ke. Kuht ke wo. Ac oasr foil saromrom se el, el us fahsruh. Ngan nuhnkuh fani. Sokwack lah nga fuhkah. Ma. Nga fani liye lah nga fuhkah lah. Mami, nga kahsruh kuhti kuloh kuh na store. Nga muhlkuhnlah. Lasr te. Uh-uh. Nga fahsr. Nga muhlkuhnlah lah faht ah tiacna sana ya. Oruh nga muhtana. Hello, telos som. Kahm na kof ngi evac pita kuht titu. Kuht pa, oasr ke practice ah, yeah.